ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ၊ တန်ကမ်ႏလာလောင်း 3 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2026 ဇန်နဝါရီလာ 5 နီꩻ၊ မွူးနီꩻတနင်္လာ မွူးဟာႏ ခွန်ငိမ်ခွါရီႏအခိန်ႏ အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းဆယ်သင် သတင်ꩻဌာန တလီꩻလောင်း အခြပ်ရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့နယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလလန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကို သတင်ꩻတောမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့နယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻ လွတ်တခြင်နီꩻ အထိန်အမုဲင်အနေႏ စဲ့မန်း အွန်စွဖေႏ ထောင်သား အဖြာꩻ 6000 လွို လွတ်တခြင်ခွင်ꩻ သတင်ꩻ၊ ခဲဖဲ ဗွောင်ဖေႏချာလဲဉ်း ချင်းရွှေဟော်ကက် သတင်ꩻ၊ တိုသီးအိုင်လေအိုက် သတင်ꩻတာႏ ဗွောင်တေဖေႏယင်း ဇန်နဝါရီလာ 16 နီꩻကို သတင်ꩻတောမ်ႏ စာဝင်ကြားခရာ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီႏခြိုင်နယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း တချာ ဒေသခမ်းသား ပြဿနာ အီႏဖြေရှင်းဖေႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻ အမုဲင် သွမ်လန်ဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ မီဒီယာ ခမ်းသားငဝ်းလာသွူ။ လွတ်တခြင်နီꩻ အထိန်မုဲင်အနေႏ စဲ့မန်း အွန်စွဖေႏ ထောင်သား အဖြာꩻ 6000 လွို လွတ်တခြင်ခွင်ꩻ သတင်ꩻ။ ကထွာဒါႏ 78 နေင်ႏဗွေ လွတ်တခြင်ရေꩻမွူးနီꩻ အထိန်မုဲင်အနေႏ မန်းခမ်းတခမ်းလုမ်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ ထောင်အဒါဒါကို စဲ့မန်း အွန်စွလွေꩻဖေႏ ကခမ်းဗာႏဒါႏ ပဲတမ်း ထောင်သား 6134 တောမ်ႏ လွတ်တခြင်ခွင်ꩻအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကလွတ်လန်ဒါႏ ထောင်သား 6134 ဖြာꩻယို တောမ်ႏ ရာဇဝတ်မှုကျင့်ထုံးဥပဒေ ပုဒ်မ 401 ပုဒ်မခွဲ 1 အလꩻ မိဉ်ႏလွန်ချိုယင်း အမူႏထဲင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻ ပဲတမ်းယိုခါတဲ့ပါ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ပဲတမ်းအလင်ဖုံႏယိုတဲ့ အီႏခမ်းထူႏလွေꩻပါဗာႏ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻတဲ့ ကအွန်ထက်ခါꩻဒါႏ စီးကန်ချက်အလꩻ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ပဲတမ်းဖုံႏယို အွန်ဖုံယွမ်ဖေႏထွူ ခွင်ꩻလွေꩻဖေႏ ပဲတမ်းလွတ်တခြင်ခွင်ꩻအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ ကခမ်းဗာႏဒါႏ ပဲတမ်းထောင်ကို ခမ်းလင်သား 52 ဖြာꩻယိုလဲ့ ရာဇဝတ်မှုကျင့်ထုံးဥပဒေ ပုဒ်မ 401 ပုဒ်မခွဲ 1 အလꩻ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ပဲတမ်းဖုံႏယို အွန်ဖုံယွမ်ဖေႏထွူ ခွင်ꩻလွေꩻဖေႏ ပဲတမ်းလွတ်တခြင်ခွင်ꩻထွူ ဖေႏလွေꩻတမ်း ဝါထန်ႏထိုꩻခမ်းအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲင်တော် ယင်းတလဲင်ႏ မိဉ်ႏလွန်ချိုထဲင်းယင်း ပဲတမ်းနဝ်ꩻ ပဲတမ်းယိုခါတဲ့ပါ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ပဲတမ်းအလင်ဖုံႏယိုတဲ့ အီႏခမ်းလွေꩻပါဗာႏ ကရိုꩻဒါႏ စီးကန်အွန်ထက်ချက်ယိုတဲ့ ထေပ်လန်ခါꩻနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ နေင်ႏ 2026 ဇန်နဝါရီလာ 4 နီꩻ ခလာႏကတွိုႏခိန်ႏ ထောင်ကို ကအဝ်ႏသော့ဒါႏ အမူႏဖုံႏအလꩻ မာꩻသီလိုꩻမူႏ၊ ကျောက်ကားဝင်းမူႏ ကပါဒါႏ တခရိုꩻဖုံႏ၊ တရာꩻတဝင်ꩻတောဝ်း အစွိုꩻဖုံႏ၊ ပုင်ငို့တောမ်ႏ စုခရင်သားဖုံႏ၊ တသီးမွုန်တငို့သားဖုံႏ၊ သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ဆိုင်ရာ အမူႏဖုံႏ၊ ခုမ်မာꩻတရာမူႏသားဖုံႏတောမ်ႏ လွောက်အကဒီအံႏလာဘ်သားဖုံႏ တောမ်ႏ ပဲတမ်းအမျိုꩻမျိုꩻတော် ကထဲဗာႏဒါႏ ထောင်သားယို တောမ်ႏ ရာဇဝတ်မှုကျင့်ထုံးဥပဒေ ပုဒ်မ 401 ပုဒ်မခွဲ 1 အလꩻ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ပဲတမ်း သူပုံႏတပုံႏယို ခွင်ꩻလွေꩻဖေႏ လွတ်တခြင်ခွင်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ယိုတပတ်အတွင်ꩻ မန်းခမ်းတခမ်းလုမ်းအကို တအိုလူးအီႏအာထွူ ဖြောဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကို ခမ်းအီႏလော့နွောင်ꩻ သတင်ꩻ။ မန်းခမ်းတခမ်းလုမ်းအကို ယိုတပတ်အတွင်ꩻ တအိုလူးဖုံႏ အီႏအာထွူ ဖြောဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ခမ်းအီႏလော့ပေင်ထင်ဒါႏထာꩻအကျောင်ꩻ NUG နဝ်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻလိတ် ဇန်နဝါရီလာ 4 နီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ တဲ့စ ဇန်နဝါရီလာ 5 နီꩻ ဗာတွိုႏလွေꩻ ဆီပဲနီꩻကို ရာသီဥတု အခေႏအနေႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပုင်ဝွေတောမ်ႏ အဝ်ႏအခဝ်ကွန်ဖဲ ကလန်ဒါႏ တလီꩻဝီတဲင် ဖြောဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ အခဝ်ကွန်ဖဲတောမ်ႏ ခန်ခမ်းနယ်ႏကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းအီႏလော့ပေင်ထင်ဒါႏထာꩻအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ခမ်းနယ်ႏလင်တောမ်ႏ တွိုင်ꩻဒေသတန်ကိုဖုံႏနဝ်ꩻ တအိုလူးဖုံႏ အီႏအာထွူ တလီꩻခွဖုံႏတဲ့ အီႏတွိုႏအာနဝ်ꩻမး ယိုတပတ်အတွင်ꩻ မွူးရောင်ခိုခိုနဝ်ꩻ ထာꩻအီႏခွသန်ကအကျောင်ꩻ ခမ်းတလီꩻဝါသ ပညာရှင် ဦးဝင်းနိုင်နဝ်ꩻ ဒေါ့နယ်နဝ်ꩻသွူ။ NUG ထေပ်လန်ချက်ကိုနဝ်ꩻတဲ့ ခန်ခမ်းနယ်ႏ၊ ဖြောဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ၊ ချင်းခမ်းနယ်ႏ၊ ရခိုင်ခမ်းနယ်ႏ၊ ပဲခူးတွိုင်ꩻတောမ်ႏ တနင်္သာရီတွိုင်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ မွူးယာခို ယာလျားမူႏ အီႏယွမ်နဲနီနဝ်ꩻမး ထာꩻအီႏခွအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကချွမ်ႏလꩻဒါႏ ကားဖုံႏယို လားရှိုးခရဲင်ႏယဲဖုံႏ အချင်ချင် အဝ်ႏဖန်ဖြဲထူႏလွေꩻလွဝင်ꩻ သတင်ꩻ။ ကချွမ်ႏလꩻလွေꩻဒါႏ သုံလမ်းပါကို ကွန်ႏတခရိုꩻဖုံႏ ခုမ်လꩻဖုံႏယို စဲ့မန်း ကထိန်ချုပ်ခါꩻဒါႏ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် လားရှိုးဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခရဲင်ႏယဲရုံးအကို ထိန်းထမ်း ယဲတာဝန်သားနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအချင်ချင် ဖန်ဖြဲထူႏလွေꩻဝင်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကတွိုႏထွူလဲဉ်းဒါႏ ဒီဇင်ဘာလာ 30 နီꩻနဝ်ꩻတဲ့ လားရှိုးခရဲင်ႏယဲရုံးနဝ်ꩻ အဝ်ႏချွမ်ႏလွေꩻ ကွန်ႏတခရိုꩻကားဖုံႏထွူ ကားယို အဝ်ႏအွန်လွေꩻ ရုံးကိုအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻထွူ ကားလောင်း ကပါလွဉ်ဒါႏ ကွန်ႏတခရိုꩻဖုံႏယို ယဲရုံးကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဝွန်ႏထန်ႏသားနဝ်ꩻ ထူႏလင်ႏထွူ အချင်ချင် အဝ်ႏဖန်ဖြဲထူႏလွေꩻဝင်ꩻအကျောင်ꩻ သတင်ꩻအရီႏခိုႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့နဝ်ꩻသွူ။ လားရှိုးခရဲင်ႏယဲကဲ မိဉ်ႏအောင်အနေႏတဲ့ ထူႏတာဝန် တဖြယ်သင်ဖေႏတောဝ်း အလိုႏခလသားယို အွန်စွဗွတ်နီယို စန်းနဲ့ တရာꩻတဝင်ꩻတောဝ်း ကွန်ႏဖုံႏယို ဝွေꩻသီး ချွမ်ႏထွူ တရုံးကို ကအဝ်ႏဒါႏ ယဲခိုတောမ်ႏ ယဲမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဆာထူႏထိုꩻခန်းဒျာႏ ယဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ထူႏပင်းအိက်နီသွဉ် ကွန်ႏသားနဝ်ꩻ လꩻချာတောဝ်း တမုဲင်မုဲင် ကားလောင်း ကအဝ်ႏဒါႏ တခရိုꩻဖုံႏယို ခရဲင်ႏယဲရုံးသားဖုံႏ ထူႏထိုꩻလို့လဲဉ်းနဝ်ꩻမး မိဉ်ႏအွန်စ သေဖေႏငါတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့သွုပ်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကချွမ်ႏလꩻဒါႏ ကားဖုံႏယို 12 ဘေင်ကားဖုံႏတဲ့ပါ ကားပေႏသွစ်ချိုင်တဲ့ပါ အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကချွမ်ႏလꩻခါꩻဒါႏ ကွန်ႏတခရိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ထရုပ်ဖုံႏ၊ ခုမ်လꩻဖုံႏတောမ်ႏ ဖုံႏဝွန်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ကောင်စီနဝ်ꩻ အဝ်ႏခမ်းကူ ကဒင်လွဉ်ဒါႏ ကွန်ႏတခရိုꩻခွင်ꩻယို အဝ်ႏပေꩻခါꩻထွူ ကဒင်လွဉ်ဒါႏ ကွန်ႏကားဖုံႏယိုတဲ့ ရိုꩻတရာꩻတဝင်ꩻတောဝ်း ကွန်ႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏချွမ်ႏလွေꩻနဝ်ꩻ သွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ခဲဖဲ ဗွောင်ဖေႏချာလဲဉ်း ချင်းရွှေဟော်ကက် သတင်ꩻ။ မန်းခမ်းတောမ်ႏ ခဲခမ်းကူလောင်း ကအဝ်ႏဒါႏ ချင်းရွှေဟော်ကက်ယို ခဲဖဲ ဗွောင်ဖေႏချာလဲဉ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခဲတောမ်ႏ မန်းခမ်းဖဲ မာꩻချာယင်းလဲဉ်း ကူကားကွန်ႏဖုံႏထွူ တောင်းလိုက်တောမ်ႏ ပလောင်ဖုံႏတဲ့ပါ အဝ်ႏသွူခရမ်ကို ကထန်ႏဒါႏ တခရိုꩻဖုံႏယို အဝ်ႏမန်းခမ်းဖဲ ဒင်သွင်သော့ ခဲခမ်းကို လꩻချာလဲဉ်းအကျောင်ꩻ ကိုးကန့်တပ် MNDAA နဝ်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻလိတ် ဇန်နဝါရီလာ 3 နီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကွန်ႏကားဖုံႏတဲ့ လွေꩻသဲင်ပုံႏသေချာလဲဉ်းတဲ့ တနီꩻတနီꩻယို ဒင်ကွန်ႏကား အချိုင် 200 လွို အဝ်ႏနွို့လွေꩻ ခဲခမ်းကိုအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကိုးကန့်ဒေသကို ကဆို့ရိုက်ဒါႏ အဒီအရာႏဖုံႏ ထန်ႏခိန်ႏနဝ်ꩻမး အခိန်ႏထောက်ထွား ဖေႏနေ ကဒင်သွင်နွောင်ꩻတာႏ အဝ်ႏသွင်သား ခုမ်မာꩻလွေꩻဖေႏထွူ နီစွိုꩻတပ်ဖဲ တာဝန်အဝ်ႏသား ခရိထူႏမူႏအလꩻ အထျꩻ အီႏဒင်သွင်အရီꩻ ပလောင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ချင်းရွှေဟော်ကက်နဝ်ꩻ မန်းတောမ်ႏ ခဲခမ်းကူတာႏ အရေꩻတန် ကူကားခဲငါကွန်ႏကက်တဗာႏထွူ 1027 ပုန်ႏဆင်ႏစဲ့ရေꩻကို ကိုးကန့်တပ်နဝ်ꩻ သိမ်းထူႏလꩻထိုꩻနဝ်ꩻမး ခဲအစိုးရနဝ်ꩻ တဲ့စစနဝ်ꩻ ခါခါ ဗွောင်ဖေႏဒုမ်ကက်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ နီစွိုးတပ်ဖဲ့ ထူႏမူးအချင် ဖေႏချာယင်းတဲင် ခဲဖဲ့နဝ်ꩻ ဗွောင်ဖေႏချာယင်း ခမ်းကူကက်ထွူ မာꩻချာယင်း ကူကားကွန်ႏ ခမ်းကူဖဲ့နဝ်ꩻသွူ။ ဒီလွုမ် ခိန်ႏနေး ရွိုက်နုဲင်းမုဲင်ꩻ ဒီကံ ခိန်ႏနေး ရွိုက်နုဲင်းမုဲင်ꩻ ဒီကဟွုန်တဝ်း ဒီကသေတဝ်း အခွင်ꩻအရေꩻ ဖေႏနီကလာ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ လာႏသျိုးကို ဗုံးပါမုꩻ ထွာချာယင်းတဲင် မာꩻခြိုင်းလွေꩻ လွုမ်ႏဗဲင်ႏရေꩻတဲ့ အဝ်ႏစဲစ်ဆေꩻကျပ်ထာႏသတင်ꩻ၊ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ႏ စဲ့ꩻမန်းကထိန်ႏချုက်ခါꩻဒါႏ လာႏသျိုးဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ မဟာရောဝ် ဗုံးပါမုꩻ ထွာချာယင်းတလဲင်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေသခံႏသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ လာႏသျိုးဝေင်ꩻ ရပ်ကွက် 1 နမ့်မခေါ်ဖဲ့နဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻတွမ်ႏ ဌာနဆဲင်ႏရာႏဝွန်ႏထန်ႏဖုံႏ အဝ်ႏပျင်ဆင်လိုႏဝင်ꩻ ရပ်တခြင်ႏမွူးနီꩻတာႏ အစီႏအစဉ်ႏဖုံႏကျာꩻ ဗုံးပါမုꩻ ထွာလွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဗုံးကပါအငေါဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ဟွုန်ဒျာႏ တိုက်ပွယ်ꩻကို ကအဝ်ႏကုဲက်ဒါႏ ဗုံးဟောင်း ဝင်ꩻလန်ဒေါင်ႏတသာယင်းဗုံးဟောင်းနဝ်ꩻ တသေထွာတဝ်း။ မဟာရောဝ် အခဝ်နဝ်ကိုဖဲ့ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ မာꩻကျပ်ချာယင်း ကျွန်လွုမ်ႏဗဲင်ႏရေꩻတဲ့ ဒေသခံႏလိုꩻမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ဗုံးပါမုꩻတဲင် ခင်းဆာလိုꩻဖုံႏ ဗာႏကုဲက်လမ်းပါꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တအဝ်ႏတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ဗုံးပါမုꩻ ထွိုင်ထွာထွူ ဗာႏတွိုႏယိုခါ လာႏသျိုးဝေင်ꩻကိုတွမ်ႏ ဝေင်ꩻနွို့ထန်ႏကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ထူခါꩻလွုမ်ႏဗဲင်ႏရေꩻဖုံႏထွူ အဝ်ႏစဲစ်ဆေꩻကျပ်ပါထာꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို တနေင်ႏအတွင်ꩻ ယားကုဲက်ထိုꩻယာခြမ်း ဧက 200 လွိုသတင်ꩻ၊ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို တနေင်ႏအတွင်ꩻ ကအဝ်ႏမုမ်တုဲင်ဒါႏ ယာခြမ်း 202 ဧကယို စဲ့ꩻမန်း ယားကုဲက်ထိုꩻအကျောင်ꩻ ထေ့ꩻလန်ခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင် ဟိုပုံꩻ သီႏသဲင်ႏ လွယ်လဲမ်ဝေင်ꩻနယ်ႏဖုံႏအကို ဒုံပေါင်ꩻလစ်ꩻဒုံကို ကအဝ်ႏဒါႏ ကအဝ်ႏမုမ်တုဲင်နေဒွုံ ကယာခြမ်း 67 ဧကတွမ်ႏ လွယ်လဲမ်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံနွတ်ꩻဒုံကို ကအဝ်ႏမုမ်တုဲင်နေဒွုံ ကယာခြမ်း 137 ဧကယို ဆဲင်ႏရာႏရဲတပ်စွိုꩻတွမ်ႏ ဌာနဆဲင်ႏရာႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ယားကုဲက်လွေꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 31 နီꩻအကျောင်ꩻ ထေ့ꩻလန်ခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ ကထွူထိုꩻလဲဉ်းဒါႏ ဒီဇင်ဘာလာ 9 နီꩻ ဗာႏလွေꩻ 24 နီꩻနဝ်ꩻတဲ့ အိုင်လွယ်လဲမ်ကို ယာခြမ်းစွုꩻခြွောန် 1699 ဧကယို အရီးသွတ်အလဲင် ယားကုဲက်ထိုꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်အကို အထျꩻကဆို့ꩻရယာခြမ်းဒေသနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအွုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေသ ဟိုပုံꩻ ပင်လောင် သီႏသဲင်ႏတွမ်ႏ အိုင်လွယ်လဲမ်ကို လွယ်လဲမ် မိုင်းပွန် ပင်လုံဝေင်ꩻနယ်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ နေင်ႏ 2025 ဒီဇင်ဘာလာအကို ကထေ့ꩻလန်ခါꩻဒါႏ ကုလသမဂ္ဂ တသီႏထာꩻမူꩻမွန်ႏမန်ႏတွမ်ႏ ရာဇဝတ်မုꩻ ယမ်ထမ်ꩻရေꩻအစွိုꩻ UNODC လိက်အစီႏရင်ႏခံႏအလꩻ မန်းခမ်းကို ဆို့ꩻရယာ 88% နဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ တိုꩻ CI လိက်အွုပ်သက်တန်ꩻတာႏ ဗွောင်တွိုႏဖေႏယင်း ဇန်နဝါရီလာ 16 နီꩻကိုသတင်ꩻ၊ တွိုႏထုဲင်ꩻခမ်း မန်းခမ်းသားဖုံႏအတာႏ ကမာꩻဖေႏဒါႏ သက်သေခံႏစူမုဲင် CI လိက်အွုပ်တာႏ အီႏဗွောင်တွိုႏဖေႏယင်း ဗာႏလွေꩻ ဇန်နဝါရီလာ 16 နီꩻကိုအကျောင်ꩻ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားအစွိုꩻနဝ်ꩻ ထေ့ꩻလန်ခါꩻလိက် မဟာနီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကထေ့ꩻဖေႏဒါႏ CI လိက်အွုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွောင်ဖေႏ ကျင်းမုဲင် စမုတ်စခွန် စမုတ်ပရာကန်တွမ်ႏ စုရတ်ဌာနီခရဲင်ႏကိုဖုံႏထွူ ကရာဘီခရဲင်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဗွောင်ဖေႏခါꩻနေနေအကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးခိန်ႏနဝ်ꩻ ထေ့ꩻဖေႏလိက်အွုပ်စခန်ꩻဖုံႏယို ဗွောင်တွိုႏဖေႏကွို့ ဒီဇင်ဘာလာ 31 နီꩻကို လွုမ်ရိုꩻကီလဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ 7-Eleven စတိုးဆဲင်ႏကို ကသော့ꩻခါꩻဒါႏရွဉ်သား အဝ်ႏအာကနဝ်ꩻမꩻ အဆုဲင်သွတ်အနေႏ တိုꩻဖေႏဗာႏယင်းမွူးနီꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကအဝ်ႏမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖုံႏအနေႏတဲ့ ထာꩻမာꩻအခွင်ꩻအရေꩻတွမ်ႏ ခင်းဆာမုꩻဖုံႏ ဖေႏကအဝ်ႏမွိုန်းတာႏ ကအွဉ်ႏထွော့ခါꩻဒါႏမွူးနီꩻကို တိုꩻခါꩻသွော့ဝင်ꩻ CI လိက်အွုပ်သက်တန်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ နွို့ချောတမာꩻခါꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကမဉ်တိုꩻဒါႏ CI လိက်အွုပ်သက်တန်ꩻသားဖုံႏအနေႏ သွင်ꩻသော့ꩻရွဉ် 7-Eleven စတိုးဆဲင်ႏကိုထွူ တွမ်ႏကသွင်ꩻခါꩻဒါႏရွဉ် ဖျတ်ပဲင်ႏလိက်လာတဲ့ လွေꩻမာꩻနွောင်ꩻဒျာႏ ဗော့ရာတိုꩻ CI လိက်အွုပ်သက်တန်ꩻ ခင်ႏလမ်းကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခွင်ꩻရေꩻကျွန်မဉ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ဝင်ꩻကယားကယ်ႏဖိုဒါႏ လွဉ်ဖေႏနီကသေထူတွမ်ႏ ဥပဒေနေထူရေꩻ ကျာꩻယင်းကလာ အခွင်ꩻရေꩻကျွန်မဉ်အဝ်ႏ ခမ်းသားစူစာ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြုဲင်ႏကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ဖြုဲင်ႏမဉ်ꩻနဝ်ꩻ တချာဒေသခမ်းသားပြဿနာ အီႏဖြေရှင်းဖေႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ အမုဲင် 3 အမဉ်ꩻလꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြုဲင်ႏယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြုဲင်ႏဗာႏဖိုလဲဉ်း ခမ်းသားငေါဝ်းလိက်သေသင် အမုဲင် 5 အစဉ်ႏ 44 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကျက်ငီꩻတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကျက်ငီꩻတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလꩻဟော်ꩻထွားဗာႏတဝ်းဒွုမ်သားတာႏ ရေꩻရွယ် ခြုဲင်းနယ်လွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းရင်ꩻသားတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻသီးယို ကွပ်စွဉ်ႏဒျာႏ ရိုꩻသားစွိုးစွဉ်ႏမုꩻ ထာꩻအာႏဏာႏတန်တဲင် ကထွာဒါႏ အာႏဏာႏဗွေႏသီးနဝ်ꩻ မဉ်တေင်ꩻညာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻတဲ့ တေင်ꩻညာႏ ဝင်ꩻအံႏနွောင်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻလဲ့ အဝ်ႏခံႏတေတေဒျာႏတွမ်ႏ ထာꩻသဲးခံႏတန်တန်နဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ရိုꩻဗာႏစွဉ်ႏစွဉ်ႏနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းကတဲမ်းဒါႏ ရွမ်ဖြုဲင်ႏနုဲင်းယိုတဲ့ အီႏဖေႏဗာႏကတူႏစဲန်နုဲင်းမုဲင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ထွာအီႏဗာႏစွဉ်ႏဒျာႏ အကျောင်ꩻတဗာႏနေနေသွူ။ ကတဲမ်းထန်ႏဒါႏ ရွမ်ဖြုဲင်ႏနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဒင်ခရာ အပျစ်အဝ်ႏစွဉ်ႏကီလဲ့ တဲမ်းလိက်သားတဖြာꩻအနေႏ ကွပ်စွဉ်ႏ အဝ်ႏဟွုန် အဝ်ႏထီႏထွာ အဝ်ႏသေထွာဗာႏ ခမ်းသားထီသား အယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻမꩻ တမဉ်တဲမ်းတဝ်းလဲ့ အွဉ်ႏဗာႏအထွာမꩻ တဲမ်းဗာႏဒျာႏသွူ။ ဖြောဝ်ꩻခမ်း ပင်လောင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ တချာဒေသ အဓိက ကအွုံအဝ်ႏဒါႏ လိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ ဖြောဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏ တောင်ႏရိုꩻဖုံႏ အဝ်ႏအွုံနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ နေင်ႏပေါင်ꩻညာႏဆွာ ဟိုတထာပေအတာႏ လွိုးအီသက် ကမ်းအီနမ်း လွုမ်မာꩻလွဉ်ဒျာႏ ဆို့ꩻရုဲက်ရေꩻ ဘဝအတာႏ ကဖျတ်လွေꩻဒျာႏတွမ်ႏ ထာꩻမာꩻအာသီဝထာꩻမာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲင်တဲ့ ယားကုဲက်ပြာ ဒေသခမ်းသားဘဝတဲင် နမ်းတာႏခြေခြာရေꩻတာႏ ကတဲႏထောင်ဖန်ဆင်ꩻလွေꩻ ကွမ္ပဏီသားယို အီႏအဝ်ႏနေနေတဲင် ကွမ္ပဏီထာꩻမာꩻဖုံႏယို ကရဲးကမ်းဖေႏနွောင်ꩻနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ခမ်းထီအစိုႏရနဝ်ꩻသွူ။ နမ်းကမော့ကျောင်ꩻတလူဗာႏဖိုလဲဉ်း 2014 နေင်ႏ အခြေႏအနေႏအလꩻနဝ်ꩻ နုဲင်ႏငံႏတခမ်းလွုမ် ကပြာႏသေခါꩻဒါႏ ဥပဒေဆွေးနွေးပွယ်ꩻယို ကထွာဒါႏ ဖြားဒုံလိုꩻတန်သီးယိုနဝ်ꩻ ထင်ႏဆွေးနွေးငီꩻခွင်ꩻ တဖေႏတဝ်းတဲင် ခမ်းသားလိုꩻထုအတာႏနဝ်ꩻ သေခွင်ꩻတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ပြဿနာကထွာလန်ဗာႏနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ တချဒေႏသကို ကအဝ်ႏအုံဒါႏ ခမ်းရင်ꩻသား ဖူꩻဝေးဖြောဝ်ꩻ၊ ဖူꩻဝေးပအိုဝ်ႏတောမ်ႏ ဖူꩻဝေးတောင်ရိုးအလောင်း တဲက်ဆဲင်လိုဒျာႏသွူ။ ကအဝ်ႏပိုင်ႏဝွိုဒါႏတောမ်ႏ အာဏာပိုင်သား လိုꩻတန်ႏယဟန်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖုံႏကမ် အဝ်ႏထိုကီစွန်လဲ့ တောမ်ႏထငမ်းတရာတဲင် ကကာဖြတ်လွေꩻဒါႏ လိုꩻမုꩻဘဝအုံအဝ်ႏရေꩻ ကထွာဒါႏ ဒေႏသခံခမ်းရင်ꩻသားနဝ်ꩻ တောမ်ႏထအမး တောမ်ႏထကင်ႏချောတဲင် ဖုံႏကမ် အဝ်ႏသိုးလဗာႏဒျာႏထနဝ်ꩻသွူ။ တချလုံးမေႏသွားစက်ယုံႏကိစ္စယို တသဲးခမ်းနုဲင်းတဝ်း ခမ်းရင်ꩻသားယဟန်ဖုံႏနဝ်ꩻလဲ့ ကထွာဒါႏ လိုꩻမုꩻအစွိုꩻဗူႏ အယပ်ꩻဖဲ့ꩻအဖွဲ့အစီးဖုံႏ သွပ်သွပ်ဝင်ꩻတဲင် ဝွေꩻသီးအနေႏ ဘဝလုံဗိုင်ႏရေꩻအတာႏ အဝ်ႏနမ်းခီဗာႏဒျာႏနေနေသွူ။ တချဒေႏသအသွင်အရင်ꩻထဲ ကသုမ်ႏနေလုံးမေႏသွား တဲမီစက်ယုံႏနဝ်ꩻ ဟံႏပလတ်စက်ယုံႏပေါင်း အဝ်ႏငတ်ꩻယုံႏနဝ်ꩻသွူ။ စက်ယုံႏအသွင်အဝေင်ႏထဲ ဒုံဖုံႏယို အဝ်ႏခမ်းစာဗာႏဒျာႏ တော်မေႏလူ မေႏအွိုးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တချဒေႏသယို အဝ်ႏပါသွော့လွေꩻ ဖြောဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ အင်းယား အင်းလေးကန်ဒေႏသဝေင်ႏကိုတဲင် ထီနောင်ယို ကအဝ်ႏအုံနောင်ဒါႏ ထီဟံႏပထဝီ စဲင်ကောင်းဖုံႏယို အုံကွိုအီ တချဒေႏသအလောင်း အာတန်ဒျာႏသွူ။ ဝွေꩻသီးဒေႏသကို ကထေꩻသုင်ꩻဒါႏ ကခူထန်ႏဒါႏ သဘာဝသယံဇာတတောမ်ႏ လုံးမေႏသွားဖုံႏယို ကထွာအွို စဲ့ꩻအိုပ်ချုတ်ရေꩻခေတ်ကာလကိုကာႏ ဒေႏသခမ်းသားအတာႏ ဟံႏယာႏတောမ်ႏ လိုꩻမုꩻအုံအဝ်ႏရေꩻ ဘဝလုံဗိုင်ႏရေꩻ တလတဝ်းသွူ။ ထိုင်ႏတွိုႏလန် သမ္မတဦးသိန်းစိန်အစွိုꩻကိုလဲ့ ဘဝလုံဗိုင်ႏရေꩻတာႏ တလလန်ဗာႏတဝ်းယင်းဒျာႏနေနေသွူ။ ကွဲးတွော့ ဒေႏသခမ်းသား ကအဝ်ႏကော့ꩻမောင်ဒါႏ အာႏမခံချက်တဗာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏသွူ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ကအွဉ်ငါဒါႏ NLD ပါတီစွိုꩻယို မိဉ်ႏထင်ႏထွာလအစိုႏရနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ဘဝအယပ်ꩻအခုဲင်ႏယို အီႏလွတ်ထန်ႏနွောင်ꩻဟောင်း ကရိုꩻဒါႏ မောင်ကော့ꩻချက်ယိုနဝ်ꩻသွူ။ တချဒေႏသ လုံးမေႏသွားစက်ယုံႏယို သမ္မတဦးသိန်းစိန်အစိုႏရအစွိုꩻကို 2014 နေင်ႏနဝ်ꩻ အွန်ႏသွိုလန်ထင်သွူ။ ထိုင်ႏတွိုႏလန်ယင်း 2015 နေင်ႏကိုနဝ်ꩻ စက်ယုံႏယို စမ်ꩻသန်ႏတတ်အနေႏ ဒင်ႏဝါယင်းဝွေးခွင်ꩻတနေင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻခါအခိင်တွင်ꩻ မြန်မာတခမ်းလုမ်း အီႏတဲယင်း မေႏသွားစက်ယုံႏ သတင်ꩻဖုံႏယို အဝ်ႏသင်လွဉ်စခဲယင်းနဝ်ꩻသွူ။ တော်တနာစွန် တချဒေႏသခမ်းသား အဝ်ႏခိုလျာဗာႏ အဝ်ႏနမ်းခီတွင်ꩻသွူ။ 2015 ဗာႏနေင်ႏ အောက်တိုဘာလာနဝ်ꩻ တလိုꩻတဝ်း လုံးမေႏသွားစက်ယုံႏအကျောင်ꩻ တီကျစ်ကျောက်မီးသွေးစက်ရုံ အလိုမရှိ တောမ်ႏလေကတ်ကွက်ဖုံႏယိုတဲင် အဝ်ႏထေးအွဉ်နဲဆန္ဒနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻခါတွင်ꩻ သမ်ႏဗော်တွိုႏလန် လွိုက်ရေပွယ်ꩻအတွင်ꩻကာလနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏနဝ်ꩻ NLD ယို မိဉ်ႏနွောင်ꩻနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသား ကမဲန်ႏလဒါႏ အခွင်ꩻအရေꩻ လိုꩻအပ်ချက်ဖုံႏယို အီႏထွေရဲနွောင်ꩻဟောင်း အီႏထွေရေꩻဆင်နွောင်ꩻဟောင်း အဝ်ႏကော့ꩻမောင် အဝ်ႏယွမ်းအံႏလွေꩻနဲနဝ်ꩻတဲင် ပြဆန္ဒဖုံႏယို အွဉ်ႏဆွိုယို လွေꩻဆွင်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းရင်ꩻသားသီး ကယွမ်းအံႏနဝ်ꩻ NLD မိဉ်ႏထွာအစိုႏရတနီꩻ အီႏအောင်ႏတနွောင်ꩻဖေႏဒျာႏ ခမ်းသားလိုꩻထုဆငါ ရဲကမ်းဖေႏဒျာႏ ခမ်းသားမွိုးဖါသီးအတာႏ အီႏရဲကမ်းဒျာႏ ဒေႏသခမ်းသားအလောင်းဟောင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏထင်ꩻယူႏ အဝ်ႏယွမ်းအံႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်ႏတွိုႏလန်ယင်း 2016 ဗာႏနေင်ႏ ဧပြီလာတွင်ꩻကို အီႏဝါဝေꩻယင်းသွူစက်ယုံႏ ကြေညာဖြန့်ဆင်ခါနဲနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻခါတွင်ꩻ NLD ပါတီလွှတ်တော်နမ်းခြောင်းတန်ႏတောမ်ႏ ပအိုဝ်ႏလွှတ်တော်နမ်းခြောင်းတန်ႏ PNO ပါတီစွိုꩻ ပါတောမ်ႏ ဖြောဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏလွှတ်တော်နမ်းခြောင်းတန်ႏ USDP တောမ်ႏ ဝန်ႏတန်ႏဖုံႏ လင်ထွားတွိုႏလန်ခန်တလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဒေႏသခမ်းသားနဝ်ꩻ တောမ်ႏထကော့ꩻမောင်ချက်ဗွေဗွေတဲင် ထင်ꩻဖေႏအာလောအဝင်ပငါဗရာသွူ။ ကွဲးတွော့ တာဝန်အဝ်ႏပုဂ္ဂိုလ်သား ကလင်စဲ့ꩻဆေꩻနဝ်ꩻ တချဒေႏသခမ်းသား ကအဝ်ႏကော့ꩻမောင်ဒါႏအဖြေနဝ်ꩻ တလတဝ်းတဲင် ကန့်ကွက်ဆုဲင်ꩻထဲင်ယင်းတလဲင်နဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ အပြောင်းအလဲ တအဝ်ႏတဝ်းဒွိုန်းသွူ။ ခမ်းရင်ꩻသားသီးဖုံႏ ကအဝ်ႏငမ်းစူဒါႏအကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻ စီမံကိန်းကဲနအာယို မာꩻထဲ့သွမ်းအီဒါႏ နီဒေႏသခမ်းသားဘဝ မာꩻခါကရီဒါႏ နီအနာဂတ်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဒါႏ ကုမ္ပဏီဖဲ့ꩻလဲ့ ဒေႏသခမ်းသားသီးဘဝတန်ႏဖိုꩻယို အွဉ်ႏရေꩻဖေႏတဝ်းတဲင် ခမ်းသွမ်းဖေႏဗာႏသွူဟံႏယာႏ ရင်ꩻဖေႏပါဗာႏထဲင် လိုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခမ်းသားဘဝတောမ်ႏ ထဆာရောဂါဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါကအဝ်ႏလအာဏာ NLD အစိုႏရယိုလဲ့ ဒေႏသခမ်းသား ကထင်ꩻထီႏဒါႏအတွိုင်ꩻ တထွာလွဉ်တဝ်းတဲင် ဒေႏသခမ်းသီး ကခမ်းစာဒါႏ လုံးမေႏသွားကိစ္စယို ကထွာဒါႏ တာဝန်အဝ်ႏအစိုႏရလိုꩻတန်ႏ တလင်ထွားတဝ်း တလင်ရီတဝ်း တလင်နာတဝ်း ဒေႏသခမ်းသားငဝ်းငွါနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်ႏတွိုႏလန်ယင်း 2017 နေင်ႏ 5 လပိုင်းကိုနဝ်ꩻ EIA SIA အရိုꩻစဲ့ꩻစမ်းလဲ့ စက်ယုံႏတဝေ့ꩻ စမ်းသပ်ခွင်ꩻယို အစိုႏရဖေႏခွင်ꩻထဲင်ယင်းနဝ်ꩻသွူ။ အစိုႏရသီး မိဉ်ႏတထွားတဝ်း ဒေႏသခမ်းသား ကရင်လွဉ်ဗာႏ လိုꩻမုꩻတန်ႏဖိုꩻယိုနဝ်ꩻ အစိုႏရအလောင်း ယွမ်းအံႏမုꩻ အုံနောင်အာႏကိုꩻမုꩻဖုံႏ ကွဲးငဲညါ ကဲပြင်လွဉ်ဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွာဒျာႏ ယိုခါခါ ဆုံးဖြတ်ခွင်ꩻကအဝ်ႏဒါႏသားလဲ့နဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ တာဝန်ကအဝ်ႏဒါႏ လိုꩻတန်ႏသီးဖုံႏလဲ့နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကလွိုက်ဒင်ႏတိုတ် ကနွောင်ꩻဒါႏမဲပါတီစွိုꩻလဲ့နဝ်ꩻ ထွားဒျာႏသွူ ခမ်းသားအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ ထီႏဒျာႏသွူ လိုꩻထုထာꩻခမ်းစာလိုꩻအပ်ချက် တွက်ဒျာႏသွူ ခမ်းသားလိုꩻအများတာႏ အွဉ်ႏသဗဲင်းတာဝန်ကေကေ ခမ်းရင်ꩻသားအရေꩻတောမ်ႏ စီမံကိန်းယို အဝ်ႏလိုꩻစဉ်ꩻစာꩻခဲင်မာꩻငါနဝ်ꩻမး မိဉ်ႏတွိုႏလန်ယင်း 2020 လွိုက်ရေပွယ်ꩻယို ခမ်းထီကို လိုꩻထုခမ်းသားသီး မဲတဘီ သီးအီႏလဗာႏအကျောင်ꩻ ခွန်ခမ်းသွင်း၊ ခရမ်း၊ နောင်တရား။ ခမ်းထီအရေꩻတာႏ ဖေႏကထီႏနဝ်ꩻ အမဲန်ႏတရာꩻ ယံကသေဗာႏ နီဖော်ထန်ႏနေဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်းလသွူ။ ဖူꩻဝေးမွိုးဖါသီး ကသေထိုက်သေသင့်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏယို စုံꩻနီꩻ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာဒါႏ ပရိသတ်ဖုံႏ နီသွဉ်းသီးခမ်းသားငဝ်းအနေႏ အထူꩻကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မိဉ်ႏမဲန်ႏဖေႏအကြံအဉာဏ်တရူတဝ်း သတင်ꩻဖုံႏတရူတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း ဖေ့စ်ဘွတ်ပေ့ချ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ သတ္တကာတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသား voice@gmail.com ကိုအကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူဩ။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။